السلام علیکم۔ ماما دین جان جوڑ۔ جان جوڑ، جان جوڑ۔ تکڑا، تبچی۔ جان۔ خوش، جان۔ بیدار، پیٹھے۔ طبیعت نا جوان ءِ۔ اے خوش۔ اے خوش، خوش دے۔ تکڑا بسنس۔ الحمد۔ اے ماما دین جان جوڑ اس، بڑ اس۔ شکر تکڑا۔ اللہ جان۔ تب نا جوان ءِ۔ اللہ نا کرم۔ پورا ٹھیک ہے ری؟ کل شکر۔ شکر اللہ نا مہربان۔ یہ پاو۔ ہاں، یہ سوال۔ یہ تس پاوانی۔ ہاں۔ دنیا کہ میر جان خناٹ۔ او۔ میر جان خناٹ، میر جان کنے خواجہ۔ او۔ چنا کنا ولایت آن بسنے، انگریزی ہیل کرینے۔ او ہو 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 ہو۔ داسہ کنا تو یقین بفک کہ دا انگریزی دن دیر آن بار دادے بروئی۔ میر جان نا مار انگریزی ہیل کرینے۔ او۔ اللہ خیر کے۔ دا ارا وخت ہیل کرے؟ چنا اس ئسکہ مردم زو ہیل کیک تہ۔ دا درویز کباٹی تہ چوشک ئسکہ، دا بر ہیل کرے۔ تو ای منا کوا تو خان آباد انگریزی دنو آسان تو۔ ہاں۔ نن پیر مسن داسکان ایلو گڑا مڑا تہ چم تے تپنہ۔ او اینا انگریزی ہیل کرے بس یکدم۔ دا ارا وخت آن انگریزی مسنے دانا۔ دا داسہ ننا نا ہیت پاریٹ کہ نی دن کا۔ او۔ اگہ نا یقین تینا مار نا زی آ۔ او۔ تو برے اینو مجلس اٹی۔ او۔ دانا مقابلہ تخنہ جرمن تو۔ او، دا با صحیح پارین استاد۔ اگہ جرمن کٹا۔ او۔ بے شک دا کل مجلس اٹیٹ بندغ تولوک مرے۔ او۔ اوفتا اراغ کنا زی اٹی۔ او۔ اگہ نا مار کٹا، تو و نی کیس ننا انکل ننا دا۔ او۔ سینہ غا دو تخا پائے کھاؤ۔ واہ۔ پاریٹ بسم اللہ۔ صحیح پارین استاد، صحیح، صحیح پارین۔ بروئے۔ کن چنا، ای نے اینو داسہ دننگ اٹی اٹ، ارا نے مغنی تو سہی ارے سفس۔ نو۔ داڑے خلق اسے، دا خلق والا تا اسہ ملک اس ارے، او ہم تینا مار اس ترے، گڑا ہنداڑے سادگو بزگو اسہ جرمن جان، جرمن جان کیرہ تہ۔ اینو ای نے ہمونا مقابلہ غا دننگ اٹی اٹ۔ یس۔ ای تینے بھلو بھلو صفت کرینٹ، کنا مار ہنانے انگریز آتون دن ارغ کنگنے خاچانے۔ ہمیڑے تعلیم کرینے دنو انگریزی اس کیک ارا توشن۔ Very good. ویری گڈ۔ داسہ دن مف نی او داسہ ملک نا مون، ملک نا مار نا مون، جرمن نا مون کنے کہ ارے شیف خلوس کن باوہ۔ No, no, no. Yes, yes. ہاں، مریک کن باوہ۔ یس۔ دادے کہ اتیاس گڑا کنے یقین کہ کچن دعوت اس کنین۔ گڑا۔ السلام علیکم۔ وعلیکم، خیریت۔ السلام۔ خیریت۔ اللہ کی باوہ۔ خیریت۔ کنا باوہ جوڑ۔ خیریت۔ اللہ احسان۔ اللہ خیر سلو پوری۔ باوہ مو ملک تینا مار نا کنے بھلو بھلو دھمکی تسنے جرمن نا۔ اوہو۔ کہ برے نا مار کنا مار نا انگریزی ٹی اسہ چیلو تون مقابلہ مرے۔ ہاں۔ جوان مس داسہ نم بسرے، نم ہم کن تون وار کان بخیر۔ کان بو، کان بو۔ کان بو۔ او داسہ خڑک شاغانو خیرٹ۔ تیاری ننا مسنے۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام، بابا ملک۔ او ٹکری گنجان جوڑ، تکڑا جوڑ، جوڑ کے خیر، خیر، خیر۔ صحت۔ جوان۔ شکری گوڑ آتے خلکن اس داسہ۔ باوہ، دا کنا مارے۔ اینو مریک۔ ماندہ مفیا چنا جان۔ Yes, yes. زند کنا چنا، زند۔ زند کیا اینو نام۔ ای تینا مارے مسنے۔ ماندہ مفیا چنا جان۔ سلامت، سلامت۔ دین جان، لالا جان۔ گپ کر۔ دا سم سوچ خاٹی مرے۔ نا کل تمون تینا مقابلہ کنسا کننگ کیس۔ دا ہیت آن خیر، نن است آن کپنہ۔ پوہ مسوس؟ ملک جان۔ جی۔ گپ دادے ای ہم براہوئی سے اٹ۔ آؤ۔ توفک اس کہ شیف زمین ءِ تما، گڑا اودے بڑز کننگ نامردی سے۔ شاباش۔ گڑا دا، شاباش، نامردی کنے مفک ای کہ پاوہ تو ہندا ہیت نا گوانک آ شاٹہ کہ پگہ تون مفانہ، دا کل مسلمان تا مون ءِ پاس کہ آخا بھائی کنا ہیت متنے۔ داسہ نم بنسر ایتیا نا؟ ہاں، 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 بنسس۔ بالکل، بالکل۔ بنسس کہ بالکل۔ ہیت دادے کنا دانا دا ہیت مسنے کہ دا تینا مارے اسنے ای پارینٹ تہ کہ با کنا یقین بفک کہ دادے انگریزی بریک۔ تو مسس دا پاک بھائی بریک، تے ای پاریٹ نی جانو جرمن ءِ بٹنگیوہ کہ بھائی برک دا تو نی انگریزی کر۔ اگہ جانو جرمن کٹا، کٹا تہ نا، تو انت مرے؟ ملک جان، اگہ نا جانو جرمن جان دن تیز ءِ کہ دن کہ نا زبان چالاک ءِ۔ آؤ۔ اگہ نا جانو جرمن کنا مار جان ءِ کٹا۔ جی، جی، جی۔ دا کہ میتو قول کنا 600 میٹر۔ ہاں۔ نم ہرا گٹور ءِ کہ دو تخرے ہمو گٹور ءِ نم کہ تریتی کیوہ۔ واہ، شاباش۔ قول ءِ کنے دا ہم نم کہ قول کرے۔ شاباش، کہ ولے نا دا ہیت سلیس۔ بس اگہ نی تینا ہیت سلوک و سیم سلوک اٹ۔ ہاں، بس جوان ءِ۔ اگہ مون ءِ نا مار کٹا ارغ کنا زی اٹ۔ دغس مسر مسر کڑا نی پاریس دا پاریس ای قبول کیوہ تہ۔ لالا جان۔ جی۔ جی۔ جنجر، ای دن کچناس مون ایت جرمنی تے۔ درک چنبیلی جان، جرمنی آتک۔ او۔ حرفات تموکا۔ کنچنا، یا والا پاریٹ ایری۔ انگریز آتے چناک ہم انگریزی کریرہ۔ یس، یس۔ چناک انگریزی بپسہ۔ او کپک و باوہ یہ پیشن نا ملک آتو داڑے نم ترقی کرے خاص۔ چناک، چنا تہ زبان آک داسکان نا افغانی، براہوئی، بلوچی پہ مفسہ، انگریزی تو بھاز مر نا ہیت اس۔ How are you? How are you? Yes, yes, yes. Thank you. Thank you. Thank you very much. خوما سیت تا امر جواب تستا خلاص۔ How are you, sir? Yes, yes. Thank you very much. Thank you. Congratulations for this coming out. No, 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 no. What's your country? No, no, no. جرمن جان، نے معلوم اف کہ انچ کہ بٹنگانو۔ اچھا، کنے دوری انچ کہ بٹنگانو رے۔ شاباش۔ نے پکا لگک۔ بٹنگانن بھائی دا دعویٰ کرینے کہ کنا مری نانی ولایت انگریزی ہیل کرینے۔ کنا یقین بفک داسہ نا و دانا مار نا مقابلہ تخنہ۔ بالکل مقابلہ تخنگ کیرے جی، جاز چلیفنگ نا پارے ای جاز چلیفوا۔ سر مس، سر مس، سر مس بھائی، سر مس۔ جوان، داسہ نما انت مشورہ ءِ؟ مریک مقابلہ۔ مریک، مریک، مریک۔ دے تختہ۔ ہاں، واہ واہ۔ نے اسٹ دیر تننگ تپک، اخوا پائے جہاز نا مقابلہ کیو۔ کنچنا، نی دس پاک کہ دا انگریزی نو، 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 ہاں، جہاز، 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 جہاز دس دننگاک چلے۔ خب، جوان، ای تیار اس چنا جان؟ یس، یس۔ جرمن؟ بالکل جی، انت کہ پاری تیار ہو جی، بالکل۔ آہا، قربان، قربان نا آواز کے۔ جوان جرمن، دا پا کنے انگریزی ٹی درخت ءِ انت پائک؟ Hand up. کھٹا، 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 کھٹا۔ جوان۔ لالا نا چنا، دا کنے پا انگریزی ٹی سائیکل ءِ انت پائک؟ سائیکل۔ سائیکل تو نن پانہ یار، دا امر؟ کنا مار زبان ءِ مچ چرخیت۔ خیرات اور دا ای ہم براہوئی ٹی راست پائے۔ نن تو گول اس تسن تہ بھائی۔ نی گوانے۔ آہا۔ جرمن کٹھا۔ ہاں۔ اور ماما جان۔ اونا باٹی زبان اس مریک چرخی تتا، اونا باٹی زبان اف چرخ انت سے تو۔ شاباش۔ لکار تیل دار کہ قربان کرینو۔ دا پا انگریزی ٹی مشین انت پائے؟ ایپرول۔ قربان۔ چنا جان، انگریزی ٹی ریڈیو ءِ انت پائک؟ ریڈیو۔ واہ محمد، ریڈیو تو نن پانہ۔ ای دنو بھلو بھلو دو تے تینا خسن کریٹ کہ مار ہنانے بچانے پائے۔ نی اللہ ٹی ہیت آتے کننگ۔ خیرات مسر۔ خیرات چہ مے زبان کرا، مے زبان ولایت والا۔ یس، یس۔ انگریزی ٹی مچی انت پائے؟ روبرا۔ واہ، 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 واہ۔ چنا جان، انگریزی ٹی ٹیلی ویژن ءِ انت پائک؟ ٹیلی ویژن۔ دا تو نن پانہ تا دا وڑ۔ دا تو نن پانہ۔ پننگ ٹی اُستا۔ تمار میڷ تا بلغ آک تمار کنے غے، او تیوننگا میڷ تے جرمن جان۔ لپ لپ ءِ باغ۔ شاباش مرے۔ انگریزی ٹی دا کنے پا کہ بندغ ءِ انت پائے؟ ٹرمپٹ۔ واہ، جرمن ءِ واہ۔ نامراد نی ہرا کہ ہیل کریس تہ واہ۔ ای ہنانٹ، ایڑے محنت کرینٹ، نا مار مردغار کنڈتنٹ۔ مس نے اول کنا مون ءِ مر تیز اسس۔ انگریزی ٹی گلاس ءِ انت پائک؟ گلاس۔ گلاس انت چٹاس۔ گلاس۔ داسہ تو پین اجازت تو۔ گلاس۔ براہوئی ٹی۔ ماما جان، اسہ ہیت اس کنا من۔ ہاں۔ ہندا پاتا انگریزی ٹی مون ءِ انت پارہ؟ مون ءِ انت پارہ؟ مون۔ مون تو دا، مون تو مسک مون۔ جرمن زندہ باد۔ داوڑ دا پیسہ غاک داوڑ تبی بس۔ چپ، چپ، خدا۔ نے ندر مریو، نے ندر کیر۔ اخ نے راہی کریٹ کہ زبان سا تک پیشن۔ نی نانس بد کرے، گلاس، ٹیلی ویژن و تاس، داتے نا پیوہ تتوکہ۔ تیری صفت کریس تا۔ ہشتم دامو دنگا وردی میس تیسن کنے۔ جرمن جان، دا چان طرفینس؟ ابا، ای دانا مار مار خالی بتنوٹی۔ او۔ جی خوانانٹ، تعلیم کرینٹ، دا اخبار ءِ۔ شاباش۔ ارے بخاسو ہیت اس خوشی نا پا، غم نا تا پاپیس۔ آہا۔ دو 70 روپی سے لگانے، خوشی کبو۔ ہراڑے؟ ننا علاقہ ٹی۔ پورا۔ پورا۔ شاباش۔ او ایلو بیان کرے۔ داسہ کٹبو کنبو۔ واہ، واہ، صحیح، صحیح، واہ۔ پورا 80 روپی سے لگا۔ واہ، واہ، جوان، جوان، واہ۔ جوانو والے سلطان شاہ۔ ولے کس تا نانی والا سنت خوکی۔ داسہ نے دعوت مس۔ باوہ، ای چائسٹ کہ دا کنا ٹکری گری آ دستار شیف کرے۔ او۔ داسہ انت اس کہ نم دا کماش و ورناک کہ کنے آ تخرے۔ او۔ چائے بھلو بوج اس تخرے، چنکو اس تخرے۔ نا، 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 ملامت اٹ، باوہ، ملامت اٹ دا۔ اے چو با بش ما، جرمن جان۔ جرمن جان۔ جرمن جان۔ زندہ باد۔ جرمن جان۔ زندہ باد۔